Сэлмэг. Гурбадахи һургуулиин дүрбэдэхи ангиин шаби. За, Сэлмэг басагандаа мүнөө буряад басня хөөрэхэб буряад хэлэн дээрэ. «Шандаган ба яһата мэлхэй» гэжэ. Хаанаб даа нэгэтэ һөөг соохон халууржа, Шандаган хэбтэшэбэ. Хэлэ аманиинь хатана, мушхана досоонь, хээрэ үбдэшэхэ гээшэ амар бэшэ. Мэдээ алдана, хүйтэн хүлһэн адхарна, туһалыт гэжэ хэниишьеб дуудан хашхарна. Тушаан болоходоо яһата мэлхэй дайралдаба. Шандаган хандаба: «Ээ, хөөрхэймни, уһа... Шадални үгы, үбдэшөөд, ехээр бай, ангааб. Эндэхэнэ 10 алхын газарта сөөрэм байха». Яһата мэлхэй яажа асарха бэлэй? Ябахаһаань хойшо 1 час, хоёрдохинь үнгэрөө лэ. Үүр сайба, 3 час болохонь, одоо үбшэн Шандаган мэлхэйгээ хүлеэжэ ядаад, хараажа оробо: «Хабтайһан яһан! Хаанаһаа энэ шүдхэрһөө эрибэбиб туһа? Хайшаа үгы болошобош, яр яндан? Бүхэли сүүдхэ соо хүлеэжэ байна балга уһа». Бүрэлдэһэн хүдэлбэ. «Ши юун хараал табибабши?» «Үтэр наашаагыш, одоол хүрэжэ ерэбэбши», — үбшэн Шандаган баярлаба. «Үгы даа, Шандаган, һаял ошохоо ябанаб». Яһала олон яһата мэлхэйнүүдые наадалнаб, заримандаа түргөөр туһалха хэрэгэй гарахалаар, яһата мэлхэйнүүдһээ юумэн булта дулдыхадаа, яаһаншье халагтайб даа, гэһэн басня шамдаа хөөрэбэл даа. Ойлгоо?